Bapa basodara samua, kambali ini hari katong bisa baku jumpa di acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang, dan sama-sama deng beta Pendeta Leni Ganaman Sopu dari Sinode GMIT. Beta ajak, mari sebelum dengar renungan, kotong berdoa supaya Tuhan Allah pung Roh Barisi pimpin sang katong. Mari katong berdoa. Tuhan Allah yang bae, kotong bersyukur Tuhan Allah su kasi banyak hal di katong. Terima kasih bambanya Tuhan Allah. Sekarang kotong mau dengar Tuhan Allah pung kehendak, kotong mohon tolong katong, kuasai katong, kasi katong Roh Barisi supaya katong dengar bae-bae dong, dan katong bisa buat parsis iko Tuhan Allah pung mau. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Basodara semua, renungan ini hari katong ambe dari buku renungan Wasiat dan dia pung judul Jadi ke Orang Asing Sa. Bacaan dari Injil Yohanes pasal 1 ayat 1 sampe ayat 14. Nats yang jadi kotong pung pusat permenungan di Yohanes pasal 1 ayat 10 dan ayat 11. Dia pung bunyi, "Biar Dia su bikin jadi samua yang ada di dunia, ma orang di ini dunia sonde kanal ame sang Dia waktu Dia datang tenga di sini. Biar Dia datang tenga deng Dia pung orang sandiri dong, ma dong sonde mau tarima ame sang Dia." Basodara samua, inkarnasi andia Tuhan Allah pung kata-kata jadi manusia supaya Tuhan Allah bisa deka-deka dan bisa pahami manusia pung kondisi. Di sisi laen, deng jadi manusia, Tuhan Yesus Kristus pung identitas sebagai Tuhan Allah pung firman sonde kabur. Tapi deng jadi manusia, Kristus jadi ke orang asing yang sonde gampang manusia kenal sebagai Tuhan Allah pu Anak satu biji. Ajaran doketisme bilang, waktu Sang Firman jadi manusia, Dia kasi tunjuk tubuh semu. Karna sonde mungkin Kristus yang ilahi tu bisa pake tubuh jasmani yang berdosa. Tapi ini ajaran su pasti kena tolak dari gereja. Itu karna Injil Yohanes pasal 1 ayat 14 bilang Sang Firman itu jadi daging. Maka Tuhan Yesus pung penebusan jadi sempurna karna Dia batul-batul Allah, tapi Dia juga batul-batul manusia. Dan Kristus kotong bisa kenal kalo kotong mau respon Tuhan pung karya deng kotong beriman. Kalo son ada iman, kotong hanya akan liat Kristus sebagai nabi ko manusia biasa sa. Sodara dong, dunia upaya untuk sambunyi ame Tuhan Yesus pung jati diri sebagai Firman. Itu supaya manusia hanya tarima Tuhan sebagai nabi dan bukan sebagai Sang Penebus dan Juru Selamat. Kristus datang pi dalam ini dunia untuk bisa kasi salamat manusia dengan sempurna. Tuhan kasi puli manusia dari dosa deng jadi manusia dan tanggung samua kotong pung hukuman. Karna itu memang Kristus pe tugas utama dalam Tuhan pung karya untuk kasi salamat katong samua. Dia bikin lewat Dia pung kematian dan Dia pung kebangkitan. Maka deng jadi umat yang sudah Tuhan tebus, kotong perlu untuk kenal sang Tuhan melalui Dia pung firman yang ada tertulis di Alkitab dan lewat kotong pung hidup jadi orang Kristen yang bae dan benar. Basodara samua, demikian renungan untuk katong ini hari. Moga-moga mama bapa, adi kaka, basodara samua dapat berkat dari ini renungan, e. Mari katong berdoa lai. Tuhan Allah, Tuhan kotong pung Bapa, dan terima kasih bambanya. Tuhan su begitu bae dan begitu sayang deng katong. Kotong mohon tolong katong supaya kotong bisa selalu kenal Tuhan dan kotong bisa hidup iko parsis Tuhan pung kehendak, supaya orang lain juga kenal Tuhan melalui katong. Kotong berserah dan menyerah hanya dalam Tuhan pung tangan yang baik itu. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Basodara kekasih samua, jang lupa e, beta mau minta tolong untuk like, subscribe, dan bagi pi orang laen samua ini video. Karna deng bagitu, mama, bapa, basodara, kaka, adi su jadi bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama deng YKB. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.